Ils montent avec les bagnoles. Bagnoles. Dé pirijou. Pirijou. Bon appétit. Voilà. Eh ben voilà, enfin quelque chose à boire. Enfin quelque chose à boire. Après bière, on va. C'est tout, après bière, on va. Adieu.